الطرف الخامس في نعم الله تعالى في الأسباب الموصلة للأطعمة إليك. Ha, nyoe sisi nyang keupeuet, geuneuk bahas teuntang nikmat-nikmat Allah Ta'ala pada sebab-sebab yang menyampaikan bagi makanan kepadamu. Nyoe teungoh bahas makanan lom. Geubahas pakiban jalur trok makanan geutanyoe. Ha, كل مكان، بل لها شروط مخصوصة لأجلها توجد في بعض الأماكن دون بعض. والناس منتشرون على وجه الأرض، وقد تبعد عنهم الأطعمة ويحول بينهم وبينها البحار والبراري. فانظر كيف سخر الله تعالى التجار وسلط عليهم حرص حب المال وشهوة الربح، مع أنهم لا يغنيهم في غالب الأمر شيء. بل يجمعون، فإما أن تغرق بها السفن، أو تنهبها القطاع الطريق، أو يموتون في بعض البلاد فيأخذها سلاطين. وأحسن أحوالهم أن يأخذها ورثتهم، وهم أشد أعدائهم لو عرفوا. Ha, nyoe cita keunang kalon. Deungoe beugét-gét, keuneuk deungoe. Ha, bèk ata talong peugah, dan pun nyang laén-laén ata hana peugah nyan pike keudroe ju. Ha, neureunungkan. Peutama meunoe, makanan. Makanan nyang tanyoe pajoh nyan hana bertebaran dari mandum teumpat. Nyoe cuntoh, breueh. Na mandum teumpat na breueh. Pane keu bak blang dah kan? Nyan blang pih blang nyang na ié kan? Ya kan? Ha. Na daerah jeuet peugah blang, si Arab dan peugah blang, dan batèe gimana pula? Hana mandum teumpat cocok untuk teumpat makanan manusia. Artinya hana seluruh nyang teumpat na manusia hinan na sumber makanan keu manusia. Na tanoh nyang gersang manusia tinggai. Na nyang tinggai di kutub éh mandum-mandum. Ya kan? Tinggai lam kota hana blang. Lam kota tinggai pat aneuk jak u blang. Nyan maksud, nyan cuntoh bak ilée boh kayée, nyan cuntoh breueh. Nanti kan. Ha, tetapi untuk jadi tempat sumber makanan manusia harus na syarat-syarat. Macam syarat. Hai meunyoe syarat ié saboh, beuna sumber ié. Lheueh na sumber ié, beuna neulop. Lheueh na neulop, beuna lueng. Ya jih lé ka panyang that cerita. Nyang bak peugét lueng nyan beuna seumén, ka awak peugét seumén lom, aku seumén. Pabrik seumén lom, dek na sibok ureuëng pabrik seumén ni deh. Ya kan? Untuk pabrik seumén nyan na ureuëng peugét mesin, na laén lom. Nyan bayang jukro. Baik dah peugah habis that. Ha, ya kan? Pakon? Karena jih na syarat-syarat nyan bak sebagian tempat sehingga jeuet keu sumber makanan. Ha. Sebagian tempat han jeuet keu sumber makanan manusia. Sementara manusia berhamburan di hampir semua tempat yang kadang hina hana layak untuk tempat produksi makanan. Sehingga jiôh makanan. Jiôh nyan kadang meulingkeue ngon laôt. Na kan? Meulingkeue ngon laôt. Ha. Meulingkeue ngon daratan. Payah angkot ngon darat, payah mé ngon laôt, payah lewat udara. Ha. Untuk trok ata nyan, neucipta manusia lé Allah hobi dagang. Ya, jika dagang lam ulée. Lam ulée dagang saja. Nyan tho nyang peudeb lam ulée dagang. Allah di. Jika meukat saja lam ulée. Ya, kiba ho tamé pat le laba, ji bita laba. Ha, beugét tujar bah. Oleh nyan, pakon item dagang, imabeh dagang, laôt ilingkeue, resiko leupah jai. Ih, hawa keu kaya. Bak awak geupeugét hawa keu kaya, ilingkeue laôt, maté kadang lam laôt nyang risiko. Bak hawa keu kaya. Nyo kan? Hai kita peugah beureukan, bak geumita-mita rezeki hinan habéh rezeki. Pakon? Peue geumita maté? Kon. Geumita laba, beureumpok maté dah. Geumita laba, beureumpok rugoe pi bak hawa that. Lima beh na piôh-piôh. Nyan saja-saja kali-kali lam ulèe. Asai bab dagang teungeut-teungeut ju jaga asai bab, hai bab nyan. Ban beuet langsong ju. Ha. Geupeugah-peugah, حرص حب المال وشهوة الربح, seulera cari untung. مع أنهم لا يغنيهم في غالب الأمر شيء. Beuserta gobnyan han puas ngon hareuta nyan, han trok heuet geusit. Hék geumita hareuta, han sép ngon hareuta nyan. Han leubèh geumita, susah di leubèh-leubèh, masalah kop jai di. Hana untông that di. Ka lheueh geupeusapat hareuta, han teujawab peusoalan ngon le hareuta nyan. Tapi, habéh lé hawa gata nyan. Na kan? Ci pike. Ha. Peukeupeue geupeugah meunan, na hikmah. بل يجمعون, malah ureuëng nyan bak geumita laba nyan han sép-sép, geukubah-kubah laba. Padahai na geumeukat uroe nyan ka na laba. Geumita lom. Meunyoe geupiôh uroe nyan ka hana soe puwoe breueh. Ka hana soe mè barang. Hana sidroe udeb noe ka sép, ka geutôb idéh. Ka hana pat tabloe idéh nyoe pakai. Pijat hana piôh-piôh hawa geuh, lheueh laba, laba lom. Sehingga nyang na lam ulèe wah pue sagai. Trok tamah pangkai, tamah laba, tamah laba, tamah pangkai. Nyan that ulèe sagai. Bak gobnyan mita-mita laba nyan, trok barang geuh deh. Bak gara-gara gobnyan bak mita laba geumeukat breueh, ka na pat tabloe breueh ka trok. Meunyoe itôb breueh idéh Medan, hana ureuëng mita laba angkot keunoe. Padahai jak keudroe teuh, dena beh watèe tabloe breueh. Tiap kali u Medan, singoh kali kabéh breueh, payah jak u Medan. Ya kan? Pi gara-gara ureuëng jéh, ha, hana sibok teuh. Bak mita laba. Padahai kadang-kadang bak mita laba nyan rugoe geuh lom. Ha. Lheueh geupeusapat, فإما أن تغرق بها السفن. Bak geumita laba gobnyan kadang-kadang ka lham kapai. Ya, bak geumita laba. Gara-gara geumita laba, kapai-kapai lham. Jangankan meureumpok laba, pangkai-pangkai habéh. Tapi hana puléh di awak, geubeudôh lom. Keupeue? Mangat trok eumpeuen manusia laén. Nyoe bah eumpeuen, bah keupeuntengan laén, laén lom. Ya kan? Meuseu gadôh seumangat ureuëng nyan susah dia. Boci neu ijin ni, ubena ureuëng meukat ijin ni, putôh asa han kumeukat lé, geutôb ju. Bak geubeudôh, eh, hana lé, mandum bak meukat han kumeukat lé, geutôb ju keudè. Han muak-muak keudè. Laba, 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 dah kupeureulèe lé, geutôb ju keudè, ya. Ha, susah deh. Ya kan? Ci bayangkan. Gadôh ju, gadôh seumangat ju, hana hawa lé teupeu, nyang tinggai-tinggai keu Allah dah. Teuta-eu kalan teumeuji di mandum-mandum. Ibadah geu beureunteh, beurapa kali, apa, udah yo ada bagus ke? Pakat hana gah. Awak meukat gah, pih hana meukat lé. Ya kan? Gah dah bagus lé. Pakat, awak teumeuji mandum-mandum. Untông na ureuëng laloe-laloe nyan. Kai deh yo, apa dah baju bu. Apa hati dia tu meuji dia nak lebu lam. Ya kan? Nyan tak peugah meunan. Allah, dia tak duit, dia tak terfikir kira dia. Mana geupeugah oleh Allah, dia piôh-piôh, dia mita laba. Laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba. Ha, udah jih peugah 10 juta tu dok kan, payah tamah pangkai lom. Tu tamah pangkai, payah mita laba lom. Tu tamah laba lom, tamah pangkai lom. Ulih tamah lom laba, hai tamah pangkai lom. Laba cok keu pangkai lom, mangat tamah laba lom. Laba jih pun keu pangkai lom. Meuhan na geupeugah sagai. Meuseuh sandai geupeugah nyang keu nyan, nyang wirit keu nyan, nyang keu nyan. Laba keu pangkai, pangkai keu laba, igai beureuti. La ilaha illallah, ya kan. Laba pangkai, pangkai laba. Nyan na manfaat keu ureueng laén nyan. Bukan lé Allah kan? Ada dah demikian memang. Dikhem di droe. Lé nyan bak mita nyan kadang-kadang gara-gara nyan risiko karam kapai, atau ka irampok, atau ka ipeungeut. Ka ipeungeut lé gop. Apa beutôi ipeungeut, ipubloe, ya, ipubloe, ipeugah ibayeue, dudoe hana ibayeue lé. Hana masalah, laju geubeudôh lom di, hana geupiôh. Hai tok rugoe awai. Teubayeue ta awai. Buet dah buet, piôh. Ya kan? Iban taneuk piôh keuh. Atau maté keuh bak sibagian nanggroe bak mita raseuki. Ka meuninggai idéh. Payah yue lé ureueng ipuwoe manyét keuh. Ka jak mita raseuki. Dudoe ka meureumpok malaikat maw idéh. Mita raseuki. Idéh ka teuntèe nyawöng teuh. Tetapi hana ureueng laén piôh teuh. Meunyoe geupeugah mandum ureueng yö keu maté, hana meuteubiet hai rumoh. Ya kan? Hai ci eu teuh darurat. Nyan kon yö keu maté that keunoe raka. Yö keu tentra beutôi. Ureueng jak u blang that, keudè-keudè teutôp pakon operasi. Tok beutôi keudè. Maka yö keu maté. Tinggai keu maté, ka keu kacok laba-laba keudè. Hai laba teuh dah meuka, kacok ka keudè. Yö keu maté. Meunan sijoh ureueng mandum tinggai keu maté, ka paloe. Han tertib donya nyoe. Hana tahu roh. Ha, peugah na polisi jih, polisi hawa keu polisi ya. Cit mèe na polisi. Walaupun brok-brok geude, hai meunyoe gét tika gét dah. Ada brok-brok meunyoe hana. Atau ureueng hana peumimpén, meusidroe hai tém lé jeuet keu peumimpén. Ada bubrok-brok reupah reuloh. Arti jih, geupeugah siuroe hana peumimpén leubeh parah daripada 60 thon dipimpén lé ureueng zalém, peumimpén nyang zalém. Ketimbang ngon hana, bahaya lom. Hana soe peuteupat masalah. Dak brok-brok na soe peuteupat. Atau fayakhudhuha salatin, maté bak sibagian nanggroe ka beuh icok harta lé raja-raja, ka ikorupsi lé awak nyan. Ada lé. Ha. Wa ahsanu ahwalihim an yakhudhuha warathatuhum. Nyan ureueng mita nyan meukat nyan, mita laba nyang paleng jroh, harta nyang ipeusapat-peusapat nyan rhot keu waréh. Nyan nyang paleng gét lam kawan. Nyang keu droe kan ada, ija saboh plang, ija seumayang, saboh timah teuh. Hai ureueng kaya that-that, nyang pajoh keu droe geude na. Tanyoe jai that moto, ék ta ék man 10 boh sigoe ék. Padahai dah, lam saboh ya, saboh bangku, di taduek laén payah yue duek gop mantong. Ya kan? Mangat that teumpat éh, ék ta éh sabe-sabe. Ha, ék cit. Keupeue nyang leubeh-leubeh nyan mandum? Kon seubeuna jih, bak geuh nyan hawa keu ata nyan na mudah ureueng laén, bak geupeukaya-peukaya droe geuh, meubantu ureueng laén. Ya kan? Ha, macam tu lagèe ureueng politik, bah ureueng hawa keu politik, kana money politik dia, ya, kira kok kana cok nyoe lé setor bank. Gaji lé, ai, mupat Nabi Taala dah. Meuyuem ngon aneuk manyang meuidong meureumpok. Ya kan? Eh, peureulèe suara jih. One vote, apa, one man, one vote. Nyan na hikmah di mandum. Kon masalah ahli baru ho bila. Ye tu keude urat gerak peuteupat tu. Ya idoya ilai kagla. Ha. Nyan na hikmah tu. Geupeugöt jamok lé Allah. Ka kaya awak peugöt pabrik jamok, ubat jamok. Ya kan? Nyan na hikmah mandum kan? Keupeue geupeugöt jamok. Nyan na hikmah. Ngon nyan, kamu ka ubat jamok. Phôn awak peugöt lé laba. Nyang keudua ureueng meukat. Ci geupeumaté jamok mandum, habéh rugoe awak meukat ubat jamok. Ya kan? Geupeugöt peurampok, geupeugöt awak kriminal macam-macam. Laba polisi, ka jeuet keu jenderal jih. Ci ureueng gét mandum, meupeureulèe dan polisi. Ya kan? Eh, jeuet keu jenderal. Walaupun tu jenderal macam-macam. Ha, pokok jih na hikmah mandum. Ci jeuet teumike. Ha, itulah cara Allah. Cara Allah. Nyang paleng jroh beugöt naseb ureuëng hawa keu kaya bak mita-mita laba, nyang keuh sampai iteumé teurimong lé waréh. Nyang waréh nyan geupeugah, "Asyaddu a'da'ihim law arafu." Berarti waréh nyan nyang musoh paleng brat meunyoe tateupeue. Meunyoe tasadari, nyan keuh musoh paleng brat. Pakon ilée? Ha. Na waréh, até eu waréh jih kaya hawa keu maté. Ka maté ka jukok, eh, dah minta keurot. Ya kan? Jadi mata gaya beli-beli keu dayah. Ya maté, ya otomatis keu dayah. Iklik pura-pura klik sagai padahai bukan. Pagai maté gaju, ya barangkali lakée juta seratus bi. Ya pada mandum keu dayah. Ya kan? Meunyoe tateupeue dah, ka barokon gata cacai. Bai ji bihai peugah-peugah hawa keu maté ai. Hai nyang kaya, ya, hai ji keu hana tapuna. Até geulakée keu lagée ilakée, até geulakée keu bi. Memang ka timoh pikiran keudroe nyan, iro keu barô le meureumpok nyoe maté kaya. Nyan insya Allah nyang ka bereh ju. Hawa ju keu maté. Iklik pura-pura sagai. Ya ubé bu, alhamdulillah. Kadang meuiklik hai doa, hai doa klik. Bai doa klik teunang dah ju keu maté. Nyang klik-klik hana so bi bu dah kan. Ya kan? Tidak nyang pakai brat hana klik maté lakoe nyoe. Hana pakon minta raseuki. Rupa jih klik keu naseb droe keu klik keu maté lakoe. Tapi ingat keu rokok tu dah, unyoe pat mita laén. Ya kan? Eh, trok laén. Saingan dum. Jodoh hana pai pun tak apa, menderita tu. Ya kan? Ha. Ibu ragam bimi maté purumoh keu gadente. Susah keu? Alhamdulillah, barokon si gara-gara ji beukalua kira. Ha, tok ka bedai, ada jeleme, mata mita jeleme, pamahai kamu. Jaga klik, ha, lagi klik. Dipikir lé ureuëng, bik ureuëng batée jaga klik, padahal dia keu klik keu ingat keu naseb droe. Man meunyoe laba ngon maté bareh, sit diharap pun maté. Meunyoe tateupeue, ka barokon gata cacai. Man pat tateupeue, berarti lau arifu, seandainya mereka tahu. Padahai nyan nyang paleng jroh, iteumé pusaka lé waréh. Fanzur kaifa sallatallahul jahla wal ghaflah alaihim, hatta yuqasu syada'id fi talabi ribhi, wa yarkabul akhtar, wa yugharriruna bil arwah. Ha. Fi rukubil bahar, fayahmiluna al-atimah, wa anwahil hawaid min aqsa syirki wal gharbi ilaika. Ha, ci kalon siat, ci seumiki siat. Pakiban geukeurasi lé Allah, geugiring lé Allah, keujahilan bak awaknyan. Lalo bak awaknyan. Jahé, deuh seunang bak le harta, deuh seunang bak le laba, deuh seunang bak fasilitas donya. Ha, tuwoi keu maté. Nyang na teuingat masa depan hidup leubeh baik. Jaga jalan ulai masa depan, padahai ka maté tadi ka tuha, masa depan ni. Pakon jahé? Óh lheueh nyan ghaflah, hana sadar, hana insaf. Keupeue peugah jahé jih nyan, lalo jih hana teuingat ikeue maté? Ha. Sehingga item theun macam resiko bak imita laba. Bak jih mita laba, hinan laba gob. Mudah ureuëng laén. Sehingga macam ihadapi bahaya, resiko kadang nyawöng. Teugeulam lam laôt, rhot peusawat, rhot kapai. Untuk ia intat-intat maka peutrok. Dari Eropah u Asia, dari Asia Eropah intat makanan jih, kontainer nyoe, kontainer jih, nyang sibok ureuëng tu. Ha. Sehingga dari ujong masyrik keudeh ujong maghrib, ia intat makanan. Wanzur kaifa allamahullahu ta'ala sana'ata sufni wa kaifiyatar rukub fiha. Tilik olehmu bagaimana geupeurunoe awaknyan lé Allah, geubri ileumé keu awaknyan Allah Taala untuk jipeugöt kapai. Sehingga mangat jeuet diintat. Toh teukeudi Allah geubri ileumé bak jih meunoe ka peugöt kapai. Nyoe rot laôt lagée nyoe, rot po langét lagée jih. Ya, peugöt kapai nyan pih meunan si sibok peugöt kapai. Ha, nyan saja lah ulée. Oleh nyan pakiban rukub, pakiban cara dimé kapai nyan. Wanzur kaifa khalaqal hayawanat. Oleh nyan lom bagaimana geucipta lé Allah binatang-binatang. Peugöt binatang nyang hana jeuet ngon kapai, hana jeuet ngon keuraan, peugöt binatang, na guda, na keulidée, jih bagi nyang hana-hana jalan urusan jih. Ha. Nyang jih pih tem jih. Nyoe kan? Nyuroh gohlom na meusen meu-ue, na keubeue. Tarék jih, ya. Nyang pajoh, toh? Nyang pajoh kan, kan jih. Nyang hék keubeue. Ya kan? Toh hék keubeue ngon ureuëng meu-ue. Ci geutarék langai keudroe. Beutôi keu lé keubeue, neutarék keudroe nyoe. Meuhai weuk keu lôn, beurayeuk 70% keu lôn. Payah jok di 70%, tapi jih hana ilakée sapeue. Geupeugah keubeue lagée nyan, jih hana pikeran sapeue. Mata boh langai iteun, tarék-tarék. Ha. Sabab keu manusia. Nyang ka, nyan menyangkut ngon makanan nyoe meu-ue teuh. Ma menyangkut ngon pula éla-éla meudeuk kan? Geupeugah guda, inan pih pacu guda, meurumpok piala, meurumpok hadiah. Nyang plueng guda. Ya, ya tu suruh oh jih, hadiah ka keu ureuëng. Peue peugah guda nyan? Allah. Keu soe? Manusia. Hana geuh Allah. Hana bersyukur dah. Hana bersyukur. Paham betul dah. Lheueh nyan, wasakhkharaha lirukub, iteun lom tagiduek ai. Wal hamlu, taboh barang i darat, binatang-binatang nyan. Wanzur ilal ibli. Nyan nyoe jameun lom ci kalon geupeugöt unta. Kaifa khuliqat, kiban geupeugöt unta, beda ngon makhluk laén. Nyang jih dijép ié, ijak sabe-sabe, ié jeuet simpan lom. Tegrah jeuet jép ié simpanan lom, geupeugah lé Allah, sehingga perjalanan jauh. Ha. Wa ilal farsi kuda, kaifa amadat bisuddir harkah, bagaimana geupeunikmat lé Allah keu jih, geubri kuasa keu jih, deungon bagah bergerak untuk peureulée cepat kuda. Ha, jih na teunaga plueng tu bagah. Wa ilal himar, nyang keulidée lom, kaifa ja'ala saburan ala ta'bi, nyang keulidée nyan pih lumpah saba, he that, teuh seuôn napa-napa, tapi ijak leubeh-leubeh. Peuduek barang, ijak sajoe jih. Ha, hana meulawan. Wa ilal jamal, dan kepada keulidée, guda. Bagaimana taqta'ul barari, bagaimana dia melewati daratan, wa tutwil marahil, dilewati, peutrok bermacam beberapa marhalah lam perjalanan jauh, tahtal a'bad tsaqilah, di bawah kesulitan yang berat, alal ju' wal 'atsyi, di ateueh grah, di ateueh deuk dan grah. Deuk ai pih grah, deuk ai pih deuk, grah ai pih grah ai. Tetapi lewati. Ha. Wanzur kaifa sayyarahumullahu ta'ala biwasati safani wal hayawanat fil barri wal bahri liyahmilu ilaikal athima. Coba lihat bagaimana geupeujalan akan mereka itu nyan mandum-mandum, mulai pedagang, kenderaan, kapai, nyan binatang, dengan wasitah kapai, binatang di darat dan di laut. Untuk peutrok makanan keu gata. Ujong-ujong teurantarlah keubutuhan manusia. Nyan mandum takdir Allah beuh. Kon teujadi deungon diri sendiri. Dan seluruh hajat-hajat pula endong. Nah, ita bayang jai that item. Mulai bawot, mulai sugot, ideh kan. Dumpeue ai na. Nah. Wa ta'ammal ma yahtaju ilaihi haiwan min asbabiha wa adawatiha wa alfiha wa ma tahtaju ilaihi safanu. Lé nyan cit teumiké lah. Seluruh hajat-hajat binatang, daripada sebab-sebab binatang, alat-alat jih, empeun jih, dan barang berhajat kepadanya oleh kapai. Oleh nyan binatang nyan peureulée keu empeun, empeun nyan teupeugét. Geupeutimoh naleueng, geupeutimoh makanan keu jih. Oleh nyan geupeugét empeun keu jih beda ngon tanyoe empeun manusia, jih jeuet langsong-langsong rot pajoh aju. Geupeugét lidah jeuet irot naleueng lakoe. Ya kan? Ci urat bak geutanyoe. Ya kan? Ha, meunyoe seandai jih, jih pih payah tagun nyan, ka susah hai tanyoe. Bu guda tatagun hai tameu ya. Ya kan? Payah keu guda nyan payah tagun bu geutanyoe. Bingkeut lom, leupah jai-jai, pajoh hai dah teupike jih. Tapi hana, jih jeuet rot jih beurangkapeue. Geupeumudah lé Allah. Nyan tanyoe han sé rot. Ha, teutak rot aju naleueng, meupadé pih han jeuet tarot. Teutamuk aju aneuk padé, han sé sit. Ya kan? Tanyoe payah leuh pinah kulét, payah tagun, boh sira, boh nyoe lom macam tu. Maka geubri akai bagi tanyoe tateueng proses. Sandi lagée awaknyan, han sé sit. Maté tu. Awaknyan, ha, maté jih pajoh beurangkapeue. Sehingga teupaké manusia hana beuban manusia, meunan sit kapai peureulée minyeuk, geupeugah ureuëng kôh minyeuk nyan perminyakan saja-saja lah ulée geuh. Tapi tak ulée, bagi meunan sit teuk na meusin na, ka na meusangkot ngon ureuëng bagian tambang beusoe. Dan ahli nyan lom. Nyan mandum geupeugah lé Allah. Ujong-ujong, rupa jih bak makanan nyan meukait ngon peulaku tambang. Tambang besi, tambang minyak, meukait-kait mandum. Sehingga trok makanan. Meunyoe hana minyeuk, han trok makanan nyoe ureuëng. Ha. Nyan mandum-mandum beudeuh. Allah teukeudi, ya, kon ahli manusia roi. Oh, dipeugah nyang bu utak manusia, utak-utak nyan dari peugah lé Allah. Faqad khalaqallahu ta'ala jami'a dzalika ila haddil hajah. Maka sungguh mencipta oleh Allah Ta'ala seluruh demikian kepada batas hajat dan di atas hajat. Ha. Ya. Geupeugét na trok hajat malah melebihi di ateueh hajat. Neupeugét lé Allah. Wa isa'u dzalika ghairu mumkinin, dan peuabéh lagée nyan mandum tu tabahas atra nyan mandum-mandum nyan hana mungkin. Taneuk bahas rentetan nyang halu-halu, ya. Nyan hana mungkin, tapi atra nyang hana mungkin tabahas itu semuanya nikmat Allah. Mandum ujong jih berkaitan manfaat keu tanyoe manusia, ya. Na deuh. Na meugamba. Bèk tapikir tanyoe nyoe peue urusan. Lôn pajoh bu sagai, peue urusan ngon minyeuk. Peue urusan ngon peugét kendaraan. Oh, meuurusan. Ha. Maka berbeda-beda neupeugét lé Allah. Tapi jih menjadi satu rangkaian, neuatur, neutadbir lé Allah. Wa yatamadda dzalika ila umurin kharijatin anil hasar. Dan berkepanjangan demikian kepada urusan-urusan yang keluar daripada hasar. Hai tahingga lé. Atra nyan meunyoe taneuk bahas rentetan saboh-saboh meusambong-sambong lagée bunoe gambaran bunoe kon, sampai trok meusangkot trok bak malaikat penjaga aras, nyan hai tabahas saboh-saboh. Saboh-saboh item hai tabahas secara global, pulom rinci. Nyan soe atô mandum nikmat Allah. Tapi ujong-ujong jih na manfaat keu manusia. Na tabersyukur keu Allah. Ha. Nara tarkuha, kami lihat meninggalkannya, talaban lil ijaz. Cuma untuk atra nyan mandum-mandum nyan, nyang panyang-panyang cerita rentetan-rentetan nyan mandum, geukalon gét tatinggai mantong. Untuk ringkah, hai tana, hai tabahas. Jai that, panyang that. Nyoe geubahas eh noe supaya deuh gambaran bak tanyoe. Jai that nikmat Allah rupajih. Meunyoe bi tareunungkan, cuma silakan reunung keudroe maséng-maséng untuk timoh keusadaran dan keuinsafan. Timoh keusadaran rupajih le that nikmat Allah tanyoe hana tasyukur, tasyukuri dan han sanggup tasyukuri. Ma syakarna haqqa syukrik. Kami tidak sanggup bersyukur padamu, ya Allah, sebenar-benar bersyukur. Ndak sanggup. Jangankan untuk bersyukur, taingat-ingat mantong habéh. Ha. Nyan, kabéh nyan. Nyan sisi nyang keulimong teuntang nikmat pakiban makanan nyan trok bak geuta. Tengok. Nya, sisi nyan ci bayang, rentetan jalur, jih pat trok. Wah, ilat kiban riwayat. Nyan riwayat nyan, riwayat trok makanan ci peuriksa dah. Teuh neukalon breuh, kiban riwayat breuh nyan. Ya. Sampai ujong-ujong, ujong-ujong, trok keudeh bak malaikat penanggung aras meusambot. Beutrok keudeh.